ཞུ་འོ་ད་འདི་བས་ནོར་སྐད་ནོར་སྐད་ནོར་སྐད་ཤོག་ང་ནོར་ངེས་རེད་བསམ་ཙང་ཡེ་ཤེས། དེ་ང་ཁོ་རང་གཉིས་ཡོད། སྙིང་རྗེ་བཀའ་དྲིན་ཆེན་པོ་དྲིན་ཆེན་པོ་ཡིན་བསམ་གྱི་འདུག་ར། སྤུན་ཀྱག་བུ་མོ་ཨེ་འདྲ་རོགས་ཡོད་ནི། ད་ང་དང་ང་མཚོ་མོ་འགྲོ་བཞིན་ན་ང་རང་གཉིས་གཅིག་པུ་ཡིན་ན་སྤུ་གུ་ལྔ་ལྔ་ཡོད་རེད། 5680་གི་ཕི་འགྲོ་ཞིག་སྐྱེ་ཧ་ཅི་གོ་ར། རྣམ་པ་ཚོ་ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ད་ད་ལྟ་ཐོ་རངས་ཆུ་ཚོད་2་པ་ཟིན་ཞིག་ར། ཆུ་ཚོད་དང་པོ་ང་ཚོ་ནང་ནས་ཐོན་ཡིན། ང་ཚོ་གི་བསྡད་ས་རུམ་ཡོད་ར། དེ་ནས་ཐོན་པ། ད་དེ་རིང་ང་ཚོ་ལོག་འགྲོ་གི་ཡོད། ད་ཨ་ནི་གནས་ཡག་པོ་དཔེ་བྱུང་སོང་། ཚ་ཚུགས་པོ་བྱེད་ར། ཨ་ནི་དཔེ་ཡག་པོ་བྱུང་སོང་། ད་ཏིས་ཆམ་པ་རོ་རྒྱག་བྱུང་། ཏིས་ན་ཟེར་ར། ཏིས་དཀའ་ངལ་འཕྲད་སོང་། སྤུ་གུ་དེ་ཚོ་ཏིས་ཚ་བ་འབར། ཨ་ནི་གྲོད་ཁོག་བཤལ་བཞིན་ར། ཨ་ནི་ཡག་པོ་བྱུང་སོང་ར། ཨ་ནི། ད་ང་ཚོ་ཆམ་པ་ཏིས་ཐེབས་བསྡད་ཤག་ཡ། ད་དེ་ང་ཚོ་དེ། སླེབས་ཡོད། ཨ་ནི་ནོར་དེ་ཀྲུ་ཀྲུ་ཤོག་མི་ཤོག་ང་ཚོ་འགྲོ་དེ་དེ་པཱ་ལགས་མི་དང་དེ། ད་གཞིས་ཆགས་སླེབས་ར། སྐྱིད་སེང་བྱེད་ས་རེད་ཤེས། ཟླ་བ་བཞི་དང་ཕྱེད་ཀ་ཅིག་ལ་གཞིས་ཆགས་སླེབས་འོ་ར། སོ་སོ་ནང་ལ་ད་ཡང་འགྲིག་མི་འདུག་ནང་ལ་ན་ང་ནི་སྐྱིད་སེང་བྱེད་ས། ང་མཚོ་མོ་ད་ལོ། ང་མཚོ་མོ་ད་འོད་ན་སྙིང་རྗེ། ཆམ་པ་རྒྱག་ཨ་ནི་གྲོད་ཁོག་བཤལ། ཕྱི་ར་ང་ཡང་ཨོ་ཐང་པོ་བྱུང་སོང་། ཆམ་པ་ཏིས་རྒྱག་དེ་དེ་འདྲ་ར། ཨ་ནི་བུ་ཚ་བ་ཏིས་འབར་ཤག་བུ་ཆེ་དེ་ར། ཨ་ནི་བུ་ང་མཚོ་མོ་བུ་མོ་སུམ་བརྒྱ། ཚ་བ་འབར་ཞིང་སྙིང་རྗེ་གྲོད་ཁོག་བཤལ། ཨ་ནི་སྐྱུག་པ་སྐྱུག་བྱས་ཟེར་ར། ད་དེ་དུས་ད་ང་ཚོ་འདི་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་ཁ་ལག་ཁ་ལག་དེ་རེད་བསམ། ཁ་ཅིག་ན་ང་ཚོ་ཁ་ལག་དེ་ཟ་ཁང་གི་ཁ་ལག་རྐྱང་རྐྱང་ཟ་དེ་ར། འདི་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་ཁ་ཅིག་ན་སོ་སོ་ནང་ལ་བཟོས་ཐུབ་ན་དཔེ་ཡག་པོ་འདུག་ཡ། ད་ང་ཚོ་ལ་སྤུ་གུ་མང་པོ་བྱས་ར། ཁ་ལག་བཟོས་ཐུབ་མི་འདུག་ནང་ལ། དཔེ་དཀའ་ལས་འདུག་ཡ། ཨ་ནེ་ཀོ་ཅིག་འགྲོ་ཡ་ཐང་ཆེན་ནང་ལ་སྤུ་གུ་དེ་ཚོ་མ་བདེ་མི་འདུག་སྤུ་གུ་དེ་ཚོ་འཚུབ་པ་ཞིག་འདུག་ར། འོ་དེ་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་ཨོ་ལོ་ངོ་ཏུ་ཕ་དགུ་དེ་རེད། ཅ་ལག་ཡང་ལ་ཧུང་ཅུ། ཨོ་ལོ་ངོ་ཏུ་ཅ་ལག་ཡང་ལ་དགུ་དེ་རེད་ཡ། ཨ་ནི། འོ་འདི་ཞུ་ཡ་ཡིན་ལ། ད་སྙིང་རྗེ་ང་ཚོ། ད་ད་ལན་གནས་དེ་ཡག་པོ་བྱུང་བ་དེ་ལ་མཉམ་དུ་ང་ཚོ་སྤུ་གུ་བཞི། སྤུ་གུ་ལྔ། སྤུ་གུ་ལྔ་བྱེད་ར། ཨ་མ་པཱ་ལགས་བྱེད་ར། ཨ་མ་རྐང་པ་ཏིས་བདེ་བོ་མེད་རྒྱུ་བྱེད། ང་ཚོ་མི། ང་ཚོ་འདྲ་བོ་འདྲ་འདྲ་འདྲ། ང་ཚོ་འདྲ་བོ་ད་ཧག་ཧག་བྱུང་ཡ་ཟེར་མ་ར་ཡ། འོ་བྱེད་ནས་ཨ་ནི། ཏིས་ཁ་ལོ་ད་ཉིན་ཅ། སྤུ་གུ་མང་པོ་བྱེད། ཨ་མ་རྐང་པ་ཏིས་བདེ་བོ་མེད་རྒྱུ་བྱེད་ར། ཨ་ནི་ང་ཚོ་ད་མཉམ་དུ་འདྲ་འདྲ་འདྲ་འགྲོ་འདུག་མ་ར། ལྷོད་ལྷོད་བཞིན་ག་ལེ་ག་ལེ་བཞིན་སླེབས་ཀྱི་འདུག་ཨ་མ་པཱ་ལགས་དེ་དབང་སླེབས་འདུག་དོ། དེ་ནས་ད་ལོ་གནས་སྐོར་དཔེ་ཡག་པོ་བྱུང་ཟེར་ར། སེམས་པ་དཔེ་སྐྱིད་པོ་འདུག་ར། ནང་མི་ཚང་མ་མཉམ་དུ་གནས་སྐོར་འགྲོ་ཡ་ཟེར་ར། ང་ཚོ་བསོད་བདེ་ཆེན་པོ་ཡིན་བསམ་གྱི་འདུག་ར། ནང་ལ་མི་མང་པོ་སྤུ་གུ་མང་པོ་བྱེད་ར། ཨ་ཟ་ང་ཟི་ནི་བྱེད་ར། ག་ཡ་ལ་ནི་རྒྱག་འགྲོ་ར་ཡ། ད་ང་ཚོ་ག་ཡ་ཁྲོམ་ལ་འགྲོ། ཁྲོམ་ལ་འགྲོ་དུས་སྐབས་སུ་ང་ཚོ་ཟ་ཁང་འགྲོ་བྱེད་དུས། མི་ཚང་མ་ང་ཚོ་ལ་ལྟ་ཡི་འདུག་སང་པོ་དཔེ་ལྟ་ཡི་འདུག་ང་ཚོ་ལ་ཡ། ཨ་མ་ལས་འདུག་ར། མི་མང་ང་ལ། སྤུ་གུ་མང་ང་ལ། ནང་མི་ཆེ་ང་ལ། ཨ་འདྲ་ལས་ཚང་མ་ང་ཚོ་ལ་དགའ་སྙིང་རྗེ་དགའ་བོ་བྱེད་ངེས་ར། ཚང་མ་དཔེ་དགའ་བོ་བྱེད་སོང་ར། ཚང་མ་ག་ཡ་ལ་ང་རང་ཚོ་ལ་དགའ་བོ་བྱེད་ངེས། ཚང་མ་ལ་ང་ཐུགས་རྗེ་གནང་ཞུ་ཡ་ར། ཚང་མ་ཡི་མཐོང་དུས་སྙིང་རྗེ། ང་ཚོ་ལ་དཔེ་དགའ་བོ་བྱེད་འདུག་ཧོ། Tibetan sister ལ་ངའི་མིང་ལབ་ཡི་འདུག་ཨ་ཅི་རེད་ཅིག་རེད་ལབ་ཡ། ཡག་པོ་དཔེ་ད་ང་སེམས་པ་དཔེ་དགའ་བོ་བྱུང་སོང་ར། འོ་འདྲ་རེད་ཞེས་ཨ་ནི་མཉམ་དུ་ང་འདི་ཞུ་ཡ་ཡིན་ར། ནང་ལ་སྤུ་གུ་མང་པོ་ཡོད་དུས་ཨ་ནི་ཨ་མ་དང་པཱ་ལགས་བྱེད། རྐང་པ་དེ་བདེ་བོ། ཨ་མ་བདེ་བོ་བདེ་བོ་ཡོད་མ་ར། རྐང་པ་དེ་ང་ཚོ་འགྲོ་འགྲོ་འདུག་མ་ར། ཨ་ནི་དེ་སོང་ཙང་ང་ཚོ་སྤུ་གུ་མཉམ་དུ་ལ་ད་སྙིང་རྗེ་ཡང་འགྲོ་བ་དང་དངོས་གྲུབ་དམིགས་བསལ་ང་ཁོ་རང་གཉིས་ཡོད། སྙིང་རྗེ་བཀའ་དྲིན་ཆེན་པོ་དྲིན་ཆེན་པོ་ཡིན་བསམ་གྱི་འདུག་ར། སྤུན་ཀྱག་བུ་མོ་ཨེ་འདྲ་རོགས་ཡོད་ནི། ད་ང་དང་ང་མཚོ་མོ་འགྲོ་བཞིན་ན་ང་རང་གཉིས་གཅིག་པུ་ཡིན་ན་སྤུ་གུ་ལྔ་ལྔ་ཡོད་རེད། ང་རང་གཉིས་ཀྱིས་ཡོང་གི་མ་རེད། ཧན་ཌལ་བྱེད་ཐུབ་མ་རེད་ཡ། ད་བྲོས་དང་མ་ལེན་དང་སྤུ་གུ་དང་མཉམ་དུ་ཡ། ཡོང་གི་མ་རེད། ཁོ་རང་གཉིས་ང་དཔེ་ཁ་ལོ་ད་དྲིན་ཆེན་པོ་སྙིང་རྗེ། ཁོ་རང་གཉིས་མེད་ན་ར་ཡ་ཨ་ནི་ང་ཚོ་མི་འདོད། ཕྱི་ལོགས་ལ་སླེབས་ཀྱི་མ་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་ང་དངོས་གནས་ལས་ཡ། གལ་སྲིད་ཁོ་རང་གཉིས་མེད་ན་ཡ། ཁོ་རང་གཉིས་མེད་པ་འགྲོ་བྱས་ན་ང་ཚོ་མི་དང་མཉམ་དུ་འདྲ་འདྲ་ང་ཚོ་འགྲོ་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད། སྙིང་རྗེ་ཁོ་རང་གཉིས་མཚམས་མཚམས་མགོ་ན་གི་རེད། སྐྱ་སེར་པོ་ཆགས་ཀྱི་རེད། སྤུ་གུ་མང་པོ་ར་ཡ། སྤུ་གུ་ལས་དེ་དེ་ཚོ་མེད། ཚུགས་པོ་ཡོད་པ་ར། ད་དེ་ད་སོ་སོ་ཡ་ང་ཚོ་ལབ་མི་དགོས་ཞེ་དྲག་འོང་དེ་ཞུ་ཡས་ཡིན། ཨ་འདྲ་རེད་ད། སོ་སོ་ནང་ལ་སྤུན་ཀྱག་བུ་མོ་ཡོད་མེད་འདྲ་ཡོད་མ་རེད་ལ་ཞུ་ཡས་ར། ཨ་ཡ་ད་ལག་པ་ན་ད་ཡུ་ཊུབ་བཟོ་ཡ་དཀའ་ལས་མི་འདུག་དཀའ་ལས་འདུག་ད་དཀོན་མཆོག་གསུམ། ཨོ་མོ་བལ་གྱི་ལག་པ་ན། གཅིག་ཞུ་ཡ་ལ་ག་ཡ་གི་སི་ཊེ་ཤན་འདི་ཞེ་ལ་ཡག་པོ་མཐོང་མ་སོང་། ས་ཆ་ན་སི་ཊེ་ཤན་དཔེ་དོག་འདུག་ར། ང་རང་ཚོ་གཞིས་ཆགས་བྷུབ་ནེ་ཤོར་གི་སི་ཊེ་ཤན་འགྲོ་མི་འདུག་གཙང་མ་ཞེ་ཝེ་ཊིང་ཧོལ་ཡག་པོ་མི་འདུག་ད་ད་ཁོ་རང་ཨེ་འདྲ་བསྡད་ཞེ་དེ་ཚང་མ་ང་ཚོ་ཚང་མ་ཨེ་འདྲ་བསྡད་འདུག་ཨེ་འདྲ་ད་ང་མཚོ་མོ་སྙིང་རྗེ་ཡོད་ན་དེར་ཡོད་དེ། ད་ང་ཚོ་ཆུ་ཚོད་ཨ་མ་ཆུ་ཚོད་གཉིས་ཀྱི་ཞག་མ་ཚར། ད་ང་ ཚོ་ཅ་ལག་ཅ་ལག་དཔེ་མང་པོ་ཡོད་རེད། ནི་ཅི་ད་ནི་ང་ཚོ་བོད་པ་ཚོ་ལ་ང་རང་ཚོ་བོད་པ་ཚོ་ལ་ག་བ་འགྲོ་ན་ཅ་ལག་ད་མང་པོ་ཡོད་པ་ར། ཅ་ལག་རྒྱ་གར་དེ་ཚོ་ན་སྟབས་བདེ་བོ་དང་ཡ་ཅ་ལག་ཆུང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 ་རུ་ཤིང་འགྲོ་དང་ང་ཚོ་ཅ་ལག་མང་ང་ཡོད་རེད། དེ་ད་ཁོང་ཚོ་དེ་ཁོ་ཚོ་ཡིན་གྱི་དེ་ད་དེ་ས་ཡག་པོ་མི་འདུག་ཕེ་སི་ཊི་ ཡང་འགྲོ་བ་ཕེ་སི་ཊི་ཡང་འགྲོ་བ་དཀྲུག་ཤིང་དང་ཡིན་གཏོང་པ། ད་དང་པོ་ཡོ་ང་ཚོ་བི་ཌིའོ་ན་ཞུ་ཡིན་ཆེ་ལ་ཐོ་རོ། བི་ཌིའོ་བསྐྱར་དུ་མ་ཟེར་ཡོ། ཁ་ལོག་རེད། ལྟོས་ན་ཅ་ལག་མང་པོ་ར་ཅ་ལག་ལུག་ཆེ་ར་དགོང་དག་ད་ཐོ་རང་ངའུ་ར་ཡ། ལམ་སང་ཉ་ཞན་པ་ཉེ་ས་བཟོས་ཆེ་ཡ། ང་ཚོ་གི་སིབ་དང་ར་འདི་ལ། གཅིག་གཉིས་བྱེད་ར། དེ་གསུམ། དེ་བཞི། འདི། དེ་དེ་དང་། ང་ཚོ་སི་ཊི། ང་ཚོ་རྟོག་པ་ཆགས་ས་དེ་ཚོ་དུ་བ་ཨ་མ་དེ་དེ་དང་། བ་ལ་དེ་ནང་བཞིན། ནོར་སྐྱེས་ག་བ་འགྲོ་ཡིན་པས། ནོར་སྐྱེས། ག་བ་འགྲོ་ཡིན་མ་ག་ག་ཡ་ད་ང་ཚོ་དེ་ལེའུ་དང་པོ་དེ་འབྱོར་སོང་བྷུ་བྷ་ནེ་ཤོར་ལ། ད་ང་ཚོ་སི་ཊེ་ཤན་དེ་ཆེ་ སོང་ད། ད་སླེབས་སོང་ང་ཚོ་ནང་ལ་འགྲོ་ཡ་རེད་ཕའི་ནལ་ལི། ཨེ་ནོ། ཨེ་ནོ། ཐང་ག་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 ཞུ་རོ། འདི་ལ་འཇུ་ག་ཞུ་རོ་འདི་བས་ཀྱི་ད་འཇུ་ག་ ནོར་གེ་ནོར་གེ། ནོར་གེ་ཤོག་ང་ལོ་ངེ་རེད་བསམ་ཚ་ཡི་ཤེས། དེ་ང་ཚོ་ཅ་ལག་དེ་མང་པོ་འདུག་ལོ་ཀར་ལོ་ཀར་ལ་བཅོས་ཡིན་པ། དེ་ཅ་ལག་གཅིག་པ་འདུག་ལ་ཡིན་གྱི་མི་ཡོང་། ང་ཚོ་ཅ་ལག་དེ་ལ་བཅོས་ཡིན་ར། ནི་བེག་གཅིག་ལ་སྒོར་མོ་30་ལས་འདུག་ར། སྒོར་མོ་30་འོ་ས་འདི་ང་ཚོ་ཏིས་ཁྱམ་དགོས་བསམ་ས། ཁྱམ་ཨ་ནི་ནང་ལོ་འདྲ་ཐེ་ལེ་བཞིན་འདི་ར། འོ་བཞིན་དེ་ལོ་ཀར་བཅོས་ས་ད་ག་རང་ལས་ཤག་སྐད་ཆ་ར། ད་དེ་སི་སི་ཊི་ལས་ར། ང་ཀོ་སོན་ང་ཡིན་པ། ཨོ་ལོ་དེ་ལེ་མོན་ཨའི་སི་ཊི་ར། ང་ལ་ཅི་ལ་ཅི་ང་ཡིན་ཡོ། ནི་རྒྱུ་རིང་པོ་ཞིག་ལ་ད་ཀོ་ཕི་རོ་ཞིག་བཏུང་བྱེད་ར། ཨ་ནི་ཀོ་སོན་ང་ཡིན་པ། ཨ་ནི་དེ་སྐྱུར་རོ་ཞིམ་པོ་རོ་ཞོག་ཟེར། ཡ་ཕ་KFC་དགའ་བོ་དགའ་རང་ལ་དེ་དེ་ལས་ཡ་ཡ། ཀོ་ཕི་བཏུང་ངའི་གྲོ་སྟར་སྤྲད་ན་ཡ་ཆ་ཆེ་བཏུང་མེད་ཡ། ཀོ་ཕི་ཞིག་བཏུང་ན་སྙིང་གཙང་བྱེད་ས་རེད་ཡ། འོ་ཅི་ནི། ལ་ཅེ་ང་ཡིན་ར། མཉམ་དུ་ངའི་དེ་ཕླེ་ཝར་ངའི་ཝེ་ནི་ལ་ང་ཡིན་པ། ཡང་ང་ཚོ་ཨེགས་ཊ་ར་ཕླེ་ཝར་དགོས་ཡོད་ན་སྒོར་མོ་40་ཨེགས་ཊ་ར་ཁོང་ཚོས་ལེན་གྱི་འདུག་ཡ་ཡ། ཨ་ནི་ཕ་KFC་ཟ། དེ་ནས་ནང་ལ་འགྲོ་ཡ་ཡིན། ནང་ལ་ད་ང་ཚོ་ཆུ་ཚོད་2་པ་ཙམ་འབྱོར་གཏོང་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་ར། ཡ་ཡ། ནང་ལི་དང་ཨ་ནི་རྣམ་པ་ཚོ། ཨ་ནི་ངའི་དེ་བི་ཌིའོ་དེ་ངའི་བརྙན་ཐུང་དེ་ཀོན་ཊི་ནིའུ་བཟོས་ཡོད་ར། ཡ། ཞེས་ཟེར་ད། ཨ་ནི་དེ། པ་ལགས་དེ་དེ། ཨ་མ་ཧ་ལ་རའི་སི་བོལ། ཨ་མ་ཇ་འཐུང་ད། ཇ་ཀོ་ཕི་འཐུང་། གྲང་མོ་ཆགས་འགྲོ། ང་ཚང་མ་ཚ་མི་འདུག་ཕ་དེ་ག། དེ་ལ་ང་ཚོ་འགྲོ་ཚར་སེ། ཞིམ་མདོག་དྲན། མུ་6000་མ་སེམས་ཞིག་འགྲོ། 5680་གི་ཕི་འགྲོ་ཞིག་གི་ཧེབ་ཅིག་གོ་ར། ཁ་དུ་ག་ལངས་སོ་དེ། དུ་ག། དེ་ཚོ་དུ་ག། ཁོ་དེ་ཕི་རེན་ཅི་ཕི་ར་ཡི་སི་དེ་བཞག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 ་བཟོ་ཡི་ཟེར། ཨོ་ས་དེ། ཁྱོད་རྒྱ་ཚ་ཡིན་དོ། ཨ་འདྲ་ཡིན། ཀིམ་ཏོ་ཧ་ད་ནང་ལས་ར། སྙིང་སང་ཆེ། ཐོ་རངས་ཆུ་ཚོད་5་པ་ཟིན་བྱ་ཡ། བག་བག་ཁང་པ་ཟིན་འདུག་སྙིང་སང་ཆེ་སོ་ད་ནང་ལས་ཡ། རེ་ཤ་ཤ་ཡོད་ཆུ། ཡ་ད་ད་རིང་བརྙན་ཐུང་དེ་ད་ག་རང་མཚམས་བཞག་རེད་པ། ཚང་མ་ཐུགས་རྗེ་གནང་། རྒྱབ་སྐྱོར་བྱེད་པ་དེ་ལ་ང་ཚོ་རྗེས་མ་བརྙན་ཐུང་ལ་མཇལ་ཡོང་ཞུ་ཡ་ལ།